Kristu vdùng taq shúngshø̀ng we nvmvchv̀ngrìe. Dèní gvzv̀n tvtot Tvtan kàru 18 tot cv́nshìlv́m wàí. Tvtan kàru 18 tot nø shø̀m wál vwálv́m v̄le. Nvmlat wál nø 1 ciq kèní 8 ciq høq vdùng taq nø ring we muqlàng dvzvr mø̀í nø vmíng vkang te we muqlàng dvzvr shø̀ngsháng tiq gø muqlàng kèní lashì daqì we Yohaní yà ngò nø Babilon vrø̀l vcatlv́m dang dvshá ngò we shø̀ nòe. Vní wál wà wál nø 9 ciq kèní 20 ciq høq í we Babilon wámà gvdø̀ng vrø̀l vcat lùng rvt rv̀ngshv́ng wakà vrūòe. Rv̀ngshv́ng wakà nvmlat lùng nø gúngnv̄m mè nvng dvchap we koqkv́mrì rv̀ngshv́ng kà nø 9 ciq kèní 10 ciq høq vdùng taq vrūòe. Vní nø gúngnv̄m mè Babilon dvpvt wulaq pø̀ga waò weí vdá mvgàm yàngrì dang, mvgàm yàngrì rv̀ngshv́ng wakà Babilon gúngnv̄m mè Babilon vrø̀l vcat lùng rvt rv̀ngshv́ng wakà nø tiqcé tiqciq kèní 17 ciq vdùng taq vrūòe. Vshø̀m nø tìsv̀ng pó taq wulaq dvrè gukaq yakaq tò weí gúngnv̄m mè kaq mvgvm dvzvr yà ngà. Angmaq gø mvgàm lùng wedø vrø̀l vcat ná mì rvt nø tìsv̀ng pó dvdìòrì shø̀ chø̀m taq dvrè tòrì rv̀ngshv́ng kà, rv̀ngshv́ng wakà nø 17 ciq kèní 19 ciq vdùng taq vrūòe shø̀ nòe. Vrá shø̀m wál wa wal nø 21 ciq kèní 24 ciq høq í we gúngnv̄m mè Babilon svng jø̀ngjǿng vrø̀l vcat dvzv́rlv́m dang shø̀ nò kà vrūòe. Í we yàtot nø té nø Babilon vdá mvgàm yàng tvrà angmaqí kà múng màmúng kèní dvrè tò nø mvgàm weí mvmv́ng mvshèr bv̀nlì wà yàng dang shø̀ nò kàrì vbáe. Wervt nø yàtot nø tiqciq nø tiqciq ang mvtí mvni pǿn kà nø mvshø̀n dakngò welung mvtí mvni tiqciq nø tiqciq pǿn kà shá mèyǿ nøng kvt kèní nø ngàí vrūng yv̀ngà we Dvtan kàru pǿn buk taq èrø̄shìnøng wa nø lap mvyǿnge. Akvt nø nvmlat ciq 18 tot 1 ciq røng dakngòe. Yadv́ng pv̀n mèpvng vmíng vkang te we muqlàng dvzvr shø̀ngshv́ng tiq gǿ muqlàng kèní lashì daqì we ngàí yv̀ngòe. Rvgaq tø̀m nø muqlàng dvzvr brìmbrìm shór lùngí làngga lùngí wa shø̀ nòe. Yàyv́ng shø̀ nò we muqlàng dvzvr nø Gvray høpnøt kong lá ngò we muqlàng dvzvr pv̀n ní í we dvgá tiq gǿ í we dvta nò. Yagǿ nø Gvray øpkv́ng rongtv̀ng Gvray mørdv̀ng kèní dì daqì rvt nø ang nø brìmbrìm shór nø ang brìmbrìm shór lùngí nø rvgaq svng làngga vwanda, vwanda a wa. Ya muqlàng dvzvr yagǿ nø ang brìmbrìm shór lùng nø Gvray mørdv̀ng kèní lashì daqì we í rvt nø Gvray ang pùngbàng, Gvray angò ngø̀r dvgòng mvngú we dvta nò lùng íe. Bóngvm kàru 34 tot 29 ciq taq gø Moshi nø Sinai shvgùng Gvray nvng vhøm nø Gvray nvng kadvmvn yv́ng kèní shvkse kà lúngkø̀m vní gø̀m lá ngò nø Israel dvcìcèrì yv́ng ló daqì kvt nø ang mø̀r nø shòrshòr cvr nø múng vsv̀ngrìí bashàrìí yv́ng màzaqò we shø̀ nòe. Weyv́ng gø Gvray nvng vhøm yv́ng kèní Moshi ang gø Gvray angò ngø̀r dvgòng nvng pùngbàng mvngúò, mvngú bǿà we í rvt nø vtv́ng daqì nìgø Ang mǿr nø shòrshòr svr yà ngì we dvta nòe. Muqlàng dvzv́r yà gǿ í dv̀ng wa Dvtan kàru 10 tot 1 ciq taq gø shø̀ nòe. Wekvt nònggùn gvzá vkv́ng we muqlàng dvzv́r shø̀ngshang tiq gǿ muqlàng talap kèní lashì daqì we ngà svng ngàí yv̀ngòe. Ang nø rvmøtní dopshì nø ang vgó taq mvshø̀ng mènéní døpshìe. Ang mørdaq nø vnv̀m dø shor nø ang hí tangní nø svmi tvrúng dø gwàe. Wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá nònggùn vkv́ng we muqlàng dvzv́r yà gø gvray mørdv̀ng kèní lashì daqì we í rvt nø ang gø gvray ang pùngbàng mvngú we gvray ang ngø̀r dvgòng mvngú we dvta nòe. Mvlat ciq taq muqlàng dvzv́r muqlàng kèní lashì daqì gø nø vmíng vkang te we mø̀í nø reng we vmíng vkang vl we tiq gø íe wa shø̀ nò lùng nø tvné 13 tot taq shø̀n bǿà we bø̀rèn kàngshé góí nvmuk dvrá kèní léshì lúng we bø̀rèn gó svng a ngí nø ang jór nònggùn gø angò øpkv́ng rong tv̀ng gø angò vmíng vkang gø we gó svng zømnaq we gó svng zíòe wa shø̀ nò kà nvng dvtù ngò we kà í dø shvme. Bø̀rèn góí nø nvmuk dvrá kèní léshì lúng í we zømnaq gó svng ang jór nònggùn gø angò øpkv́ng rong tv̀ng gø angò vmíng vkang gø zíò nìgø pà ngø̀r pùngbàng gø màvl. Yalùng nø vsvng nvng gvray kadv́ngte màbúng we wedø dvta nòe íe. Muqlàng kèní lashì daqì we muqlàng dvzv́r yà gø nø te we vmíng vkang vl we shø̀ nò kà nø gvray yv́ng kèní vmíng vkang lo nò gø í we dvta nòe íe. Í we vsvng í we bø̀rèn gó yv́ng kèní vmíng vkang lo nò we nvmuk dvrá kèní léshì lúng we zømnaq gó nø muqlàng dvzv́r yà gø í dv̀ng wa ngø̀r dvgòng gø màvl ngø̀r pùngbàng gø màvl we shálv́m dvpvt wedø dvtù ngò kà í dø shvme. Akvt nø 2 ciq røng daq ngòe. Ang nø shaqmèí vkiq nø reng we Babilon wamà nø rø̀lá mì, ang nø rø̀lá mì. Ang nø cángrì v́lraq mvmv́ng mvshèr we pvlacè pv̀n vrv̀m ang dv̀ng nvng mvmv́ng mvshèr we nǿmtuqtuq í we vcá ang pv̀npv̀n ang dv̀ng íá mì wa shø̀ nòe. Yalùng nø gàdvtotshú Esayaí, Esaya kàru 21 tot 9 ciq taq shø̀n yà ngà kà svng dvdv̀m rǿn dvzvre. A ngí yadø shø̀n yà ngà Babilon nø vtóng á mì, vtóng á mì. Angò mvshá ìnvt pvrà hang rì shvngbe gø vbá tø̀m a angshí vrø̀m á mì. Wa kà í dv̀ng wa vbúng dø yà yv́ng shø̀ nòe. Cìrù koká mì Babilon svng tø̀m nø Babilon nø cèl gø wá mvrà dø wedø tøl lón yà ngà yv́ng kèní Babilon wamà nø vrø̀l vcat nø mèpvng kagǿí gø màdvcøp yà ngò. Helini cèl shvrē Alexander the Great ní dvcøp vløt yà ngà we mvbø̀n lúngkvt nø làng yà ngà. Wervt nø ya Babilon í yàng zàng nø dèní lá Irak mung taq v̄le. Irak mungò wamà gvdø̀ng nø Baghdad tøò we wamà íe. Vzv̀ng Babilon í yàng í we, vrø̀l vcat yàng í we Babilon wamà í zàng nø Baghdad wamà kèní tvnù ní kaq 53 mèng dv́ngte vróm yv́ng v̄le. Í we dèní høq we zàng taq nø kagǿí gø kagǿ gø màvl. Pàwalv́m wa nìnø Esaya í yadø shø̀n yà ngà. Esaya kàru 13 tot 20 ciq kèní 22 ciq taq Babilon dang yadø shø̀n yàngà. Weyv́ng nø tiq mvrel mèpvng tiq mvrel vsvng shvp mvwa lúng. Arvp vsvng rì gø weyv́ng zúng mvkopshì lúng. Vyv̀ng roqshúrìí gø angmaq vyv̀ngrérì weyv́ng bǿm màdvzv́r lúngò. Wervgaq taq nø rvgaq mvgung sha angpv̀npv̀n wa bøm lung nø chø̀mhóngrì taq nø vpúrì wa vpvng lunge. Weyv́ng nø sagola wuqrì gø vl nø dv̀ngchè damrì wa mvnshì lunge. Angmaq cèldv̀ngrì taq nø vyetrì wa vhaqshì nø pǿ vnvp we koqkv́m tø̀ngnørì taq nø vyet zìrì wa ju lunge. Ang rvtø̀ nø cv́ncv́n tuqlv́m dv́nshìe. Angnírì gø màshvyv́ngà lúngò wa Babilon dang shø̀n yàngà. Kàdø tiqdvchá Babilon vní lùng í we Roma wamà dang dvtánkàru 18 tot taq nø shø̀nò lùng íe. Wervt nø Babilon wamà í yàng zàng taq nø Arvp vsvngrì gø pvttot weyv́ng zúng mvkopshì. Vyv̀ngrì gø bǿm màdvzv́r. Wervgaq nø dv̀ngchè damrì vpúrì. Wakvt nø koqkv́m ko í yàngì we chø̀mhóngrì taq nø bø̀rì wa vpvnge wa shø̀nò. Arvprì zúng mvkopshì lùng nø wervgaq nø rvsharì vshìrì wa dvn vpvnge wa nø kagǿí gø narshì gø màzaqò høq we kàdvtot shu Esayaí Babilon dang kàdvtot yàngà kà nø jø̀ngjǿng vhøm yàngì nø dèní høqshaq vsvng pvttot màran we wamà vpo yàngì. Wedø tiqdvchá Babilon vní lùng wa lùng í we Roma wamà gø vtonglv́m dang wedø kàdvtot yàngà kà muqlàng dvzv́rí shø̀n daqà kà Yohaní vrū yàngà we íe. Vkvt nø shø̀m ciq røng daqngòe. Kadø íe wani svngpv̀n dvcì í dv́ngte nø ang mvmv́ng mvshèr we mapnøt nø aq weí vrùke bǿà. Rvgaq tø̀m koqkv́mrì nø ang nvng tiqdø dvchap nø wulaq washìrì gø gúngnv́m mèò mvmv́ng mvshèr bv̀nlì kèní lónò we gv̀msòngí mvgàmá mì wa shø̀nòe. Yaciq taq Roma wamà í we Babilon vrø̀l we mvtú dang shø̀nòe. Roma wamà gvdø̀ng ngò mvrà nv̀mlat pv̀n nø vsvng dvcì svng angò mvmv́ng mvshèr we mapnøt nø í vrùke dvzá rò rvt íe wa shø̀nòe. Babilon vní lùng wa lùng í we Roma wamà nø 17 tot pvngwà ciq taq yadø shø̀nòe. Roma wamà nø gúngnv́m mè la nvng nǿm tuqtuq rìò ang mè wa tø̀òe. Yalùng nø ya wamàò noqngø̀m tvrà nvng vdá mvgàmlv́m lùng svng maplv́m vsvng dvcìrì kaq dvzàng we svng dvnúò we kà íe. Yadang kèní Roma wamà svng nø gúngnv́m mè wa nø tø̀òe. Vzv̀ng shø̀n bǿshà dø tiqdvchá gúngnv́m mè wa kà nø we jø̀ngjǿng wedø gúngnv́mshì lùng svng mvdø̀ng nø màtvnúò í we noqngø̀m tvràí vsvng kaq svng muqlàng rvgaq pv́n pè gvray svng noqlv́m tvle nø bvrà ang pv́n noqlv́m dvzàng we wamà í rvt nø Roma wamà svng nø gúngnv́m mè svng shvbúng yàngà lùng íe. Munggang vsvng kaq we nila Roma mungdàn, Roma dani mungdàn vdùng a we mung vsvngrì kaq nø mvmv́ng mvshèr we bv̀nlì wàlv́m noqngø̀m tvrà dang gø mvgv́m màshvla we pv̀n nvrv̀m dang wàlv́m dvpvt gø dvzà ngò weí nø kè bǿà rvt nø mapnøt nø í vrùke dvzá ròe wa kà laq shø̀nò we íe. Rvgaq tø̀m koqkv́mrì nø Roma wamà nvng dvchap nø wulaq washìrì gø gúngnv́m mè mvmv́ng mvshèr bv̀nlì kèní lónò we gv̀msòngí mvgàmá mì wakà nø Roma wamàí wàò we mvmv́ng mvshèr bv̀nlì taq mvngú we kaq wàe. Mvpnøt nø̀í vrùké bǿà wakà nø vsvng dvcìrì nø Roma wamàí dvzà ngò lùngí nø̀ké dvzv́r bǿà rvt kapà nø wa vdu màdu we shvrvng mvrà bǿà Pvgaq mvshá bǿà høq wedø í dvzà rò we wamà í rvt nø Gvray Gvsvngí kàngé daqò lùng dvtanò we kà íe. Vkvt nø 4 ciq røng dvngòe. Vrá muqlàng kèní kà shø̀ngshvng tiq lùng yadø shø̀n we ngàí tangòe. Ngà bashà rìé, namaq nø ang mvràrì taq màmvngúlv́m rvt gø, angí vhǿmlv́m zø̀nlì rì namaqí màhǿmlv́m rvt gø ang tvràrì taq kèní èléshì ránøng wa muqlàng kèní kà shø̀ngshvng shø̀n daqì we kà Yohaní tao luk kà lùng yayv́ng vrú yà ngà. Muqlàng kèní shø̀n daqì gǿ nø kà gǿ íe ma wa mvshashì í we ngà bashà rìé wa kà rvt nø yakà nø Gvray shø̀n we kàí vdùé wa nø dvdvmlv́m v̄le. Í we mèpvng ciq 5 ciq taq angmaq ò mvràrì nø muqlàng dv́ngte vhap má mì rvt nø angí vléò rì svng Gvrayí dvdvmrǿn bǿà wa kà taq kèní èdak lúngò kvt kèní ya 4 ciq taq muqlàng kèní shø̀n daqì we kà nø Gvray cheng kèní muqlàng dvzv́r tiq gǿ shø̀n kà í dvshvme. Wervt nø ngà bashà rìé wa kà nø Gvray shø̀n kà muqlàng dvzv́rí tvtot nò we kà í we nø Gvrayí dvdvmrǿn dø bǿà wa we 5 ciq taq shø̀n nò kà í yakà nø muqlàng dvzv́r nì í we Gvray shø̀n kà tvtot nò lùng í we shá dvzv́r we kà í dvshvme. Yakà í dv̀ng wa kà tvtot shú Esayaí gø èlúshìnøng, namaq èlúshìnøng, èlúshìnøng, weyv́ng kèní èléshìnøng, mvshèr we tiq pv̀n svng gø mèzø̀mnøng ni wa nø Esaya kàrú 52 tot 11 ciq taq bashà rì svng dvshvt yà ngà kà nvng gø bunge. Vrá Yeremiaí gø ngà dvcì cèrìé, we wamà taq kèní èléshì ránøng nø vdèdè gø̀nshaq shèlotshì ránøng wa nø Yeremia kàrú 51 tot 45 ciq taq shø̀n yà ngà kà nvng gø vbung dø gúng nvm mè Roma wamà nvng angmaqí wàò bv̀nlì taq kèní vtshìlv́m lúshìlv́m muqlàng kèní dvkv́m daqà we kà íe. Yakà í dv̀ng wa dvzv́r Poloí gø Timoti svng sholaq ré mvpnøt bv̀nlì kèní gø èvtshì wa dvkv́m yà ngà kà 2 Timoti kàrú 2 tot 22 ciq taq vbáe. Vrá svng tiqmaqí yalùng nø Roma Katolik yv́ng kèní vtshìlv́m léshìlv́m lùng svng waé wa nø pø̄nò we vsvng v̄le. We mvdv̀m nø Danielí shø̀n yà ngà we dvshà mvhøtlv́m lùng tuq ra kvt Yoda rvgaq v̄l rì nø shìgùng svng laq vtshì wa nø Vkàng Yesuí dvkv́m yà ngà kà nvng gø bunge wa nø dvdvmlv́m v̄le. Í we yakà nø bàn vrv̀m taq ò rvcv́ng cèrì shvngbe dvpvt gø íe. Mvgv́m màshvla we bv̀nlì taq kèní nø nøngmaq yelshì ràe, vtshì ràe wa nø dvshat kà nø nøngmaq shvngbe dvpvt bàn vrv̀m dvpvt nøngmaqí dvdvm rà we vshat rà we kà íe, nvmvchvng rìe. Akvt nø 5 ciq røng dakngòe. Kadø íe wani ang mvràrì nø muqlàng dv́ngte vhap má mì rvt nø angí vléò rì svng Gvrayí dvdvmrøn bǿà wae. Yakà nø Yeremia kàrú 5 tot 9 ciq taq Babilon svng kàngélv́m lùngí nø muqlàng høq bǿà, chàngdáng rám vzv̀ng bǿà, wa kà í dv̀ng wa shø̀n ò we kà íe. Àngí vléò rì svng Gvrayí dvdv̀m rǿn bǿà wa kà nø, àngó àngí mvsǿngshaq íe. Àngí vléò rì shvngbe àngó kàrú taq mvsǿngshaq í rvt nø Gvray Gvsàngí kà ngé daqò lúng nø màchiq dø wa daqò lúng dvta nò we kà íe. Kvt nø 6 ciq røng daq ngòe. Àngí vsvng kaq kadø waò nìnø àng svng gø wedø èwànøng. Àngí waò bv̀nlì rì dø tiqdvchá àng svng vní dvtv̀ng nàtv́ng anøng. Àngí shòng bǿà we gwèn taq vní dvtv̀ng hèng dø nàshúnøng nø àng svng shèaqnøng. Wa kà nø vní dvtv̀ng tvlé teqlv́m wa kà nø kàgvp àngli kàrú taq mvme yv́ng shø̀n ò we kà íe. Kàgvp àngli dvrá taq gø vléò gø svng nø vní dvtv̀ng shø̀nlv́m dvrá vl yà ngì we. Bóngv́m kàrú 22 tot 4 ciq, 5 ciq, 9 ciq taq shø̀n yà ngà. Kà dvtot shúrì í gø vní dvtv̀ng tvlé teqlv́m lúng shø̀n yà ngà kà. Esaya kàrú 40 tot 22 ciq, Yeremia kàrú 16 tot 18 ciq, 15 tot 18 ciq taq vrú òe. Shvgòn zàywà 5 tot 12 ciq taq gø shvngøt dvtv̀ng tvlé teqlv́m shø̀n yà ngà. Íwe shvngøt dvtv̀ng nø gø̀gøm dø tvlé teqlv́m lúng kaq wa we mvshv́l pvrá kà íe. Yà yv́ng shø̀n ò we nø Babilon í wà bǿà we Roma, Babilon í we Roma wamà í wà bǿà we dvkà svng nø vní dvtv̀ng tvlé teqlv́m shø̀n ò we kà íe. Yà yv́ng àng svng kaq kadø waò nìnø àng svng gø wedø èwànøng wa kà nø. Ya kà nø kagǿ svng wamà wa nìnø Babilon í we Roma wamà svng kà ngéò we í dvshà mvhøt dvzv́rlv́m rì. Roma wamà svng kà ngélv́m Gvray Gvsàngí lángò vsvng rì kaq Gvray shø̀n we Gvray, Gvray tvkv́m we kà íe. Wa lúng nøngmaq èsha íe. Akvt nø 5 ciq røng daq ngòe. Àng dvgòng shvréngshì nø mvp we bv̀nlì kà dv́ngte rvnaq dø waò nìnø dvshà mvhøtlv́m nvng rvyùlv́m gø we dv́ngte ni rvnaq dø nàtv́ng anøng. Kadø íe wa ni àng nø, àng nøt taq ngà nø koqkv́m mèdø ronge, mèmà mø̀ngà, ngàí yòrlv́m kadø ínìgø màhøm lúngò wa e wa shø̀n ò we kà nø Roma wamà svng shvtè nò we í Gvray kà ngé lúng walv́m rì svng dvkà mò we kà íe. Yà yv́ng wa we nø àngí nø ngà nø koqkv́m mèdø ronge wa kà nø ngà nø dvciq lvpat koqkv́m wv́ngshø̀ng lúng we. Roma wamà í nø mùnggàng svng dvciq lvpat øp lúngì e. Wekvt nø ngà nø mèmà mø̀ngà wa kà nø ngà bashà rì gø, ngà ò cèlcèl rì gø, cèlwàng taq gø mvsøm, kadvgvp màdvgvp àng wa jòrì nø mùnggàng svng dv́ngke, Parasi dv́ngke lúngì e wa nø wedø dvshv́ngshì we, shvréngshì we kà í rvt nø Gvrayí kà ngé daqò kvt nø àngmaq svng yòrlv́m gø dvshàlv́m zø̀nlì àng pv̀npv̀n røt wa wedø vhøm daqò lúng Gvrayí muqlàng dvzv́r kù dvshv́ng daqà kà íe. Yaku shvrì kàrú taq, Yakuí gø yakà í dv̀ng wa dvshat we kà yadø shø̀n òe. Namaq nø dèní mø̀í ni nvpni wedø wedø tǿò we wamà svng dì nø weyv́ng tiqnǿng a lì taq sórí wulaq wàì nø mvzv́n lón bǿìe èwànønge. Nvpni nø kadø í ra we svng namaqí mèshánǿng wa nø Yaku shvrì kàrú 4 tot 13 yv́ng kèní 15 ciq taq shø̀n yà ngà kà í dv̀ng wa nøngmaq kaq dvshat we kà íe. Kadø gø kapà gø mvbø̀n lúngì, dvshàlv́m màhøm lúngì, rvyùlv́m gø màhøm lúngì wa wedø vlømshaì nø, Gvray Gvsvng kaq tiq mvlvnshàì kvtkèní nø, nøngmaqí màhǿm lúngì wa dvdvmì rì, chv̀n vnvn vhǿm vdu lúnge, wa nø nøngmaq svng dvshat we kà íe. Akvt nø 8 ciq røng dvngòe, wervt nø, angí shìlv́m lúng nø, shìlv́m lúng gø, rvyùlv́m lúng gø, dvkǿ wàngrø̀m, zø̀nlì gø tiq ní taq wa røt wa vhǿm lúngòe. Àng svng kàngé daqò pè, vkàngpè gvray nø shaq nunggun, kàngpè í rvt nø, àng svng kì gí wvr lúngòe, wa shø̀nòe. To ngà nø koqkvm mèdø ronge, mèmà gø mø̀øng lúng, dvshàlv́m yòrlv́m pà gø màhǿm lúngò, wa Roma wamà, gúngnvm mè shø̀n bǿì kà nø, angí shø̀nò kà í dv́ngte nø, chv̀n vnvn tiq ní taq wa vhǿmlv́m, rvyùlv́m gø, dvkǿ wàngrø̀m zø̀nlì gø, wekvt nø, yòrlv́m gø, røt wa tiq ní taq vhǿm dvzvr lúngò dvng dvshat yà ngà we kà íe. Darì dvgvp, Babilon koqkvm lv̀ngdø̀m pè Belshaza nø, àngó dugv̀m zø̀l rì nvng, àngó svma shvnvp rì nvng, tiqdø Yerusalem nungø̀m tø̀ngnø taqkèní, rì daqà we shegwen taq nø aq nø shvbyoshì ke, chv̀n vnvn wurhà mì dø̀ntam pà yv̀ng, Belshaza vmv̀nglv́m Babilon wamà vtònglv́m dvng, kà vrúò we Daniel kàrú pvngwà tot taq vrú yà ngà. Kà í dv̀ng wa, angí àngmaqí vhǿmlv́m zø̀nlì nø shì lúng, yòrlv́m lúng nvng, dvkǿ wàngrø̀m yà shø̀mpv̀n, gvlv̀ng daq vhǿm lúngòe wa nø shø̀n yà ngà kà íe. Belshaza gø yayv́ng shø̀nò dø tiqdvchá wur dø̀ntam pà taq vrú yà ngà dø tiqdvchá gvray gvsvng í àng svng kàngéò nø, nvmlat nø sìrù koqkà mì àngó wamà svng tø̄lò nø, mèpv̀ng nø rashvt yà ngà we, wedø shì yà ngì nø, weni kèní Babilon wamà gø, Babilon mungdàn gø vl nvr yà ngì wa shø̀nòe. Wervt nø gvray gvsvng nø jórnunggun vl pè í rvt nø, àng svng kì gí wvr daqòe wa kà nø, gvrayí kàngé daqò lúng nø dènge pà mvní nø gvrayí nø pà wa gvdvngò pè í rvt, angí kàngélv́m shø̀nò kà nø, màchiq dø wa daqò pè, jórnunggun vl we, gvray í we, dvtanò we kà íe, yadv̀ng nøngmaq kaq gø dvshat we kà íe. Akvt nø, dvgø̀ ciq røng daqngòe, àng nvng dvchap nø, tiqdø mvpnøt bv̀nlì mvngú we rvgaq tø̀m koqkvm rì nø, àng wárò we, mvyǿ svng yv̀ng bǿà kvt, àng rvt nø rv̀ngshv́ng wa lúnge, wa shø̀nò. Yatot dvgø̀ ciq kèní tìcé dvgø̀ ciq høq nø, vtóng ngá mì we Babilon wamà dvpvt rv̀ngshv́ng kàrì vrúò tot íe. Yayv́ng dvgø̀ ciq kèní tìcé ciq høq taq rv̀ngshv́ng wa rì nø, rvgaq tø̀m koqkvm rì íe wa shø̀nòe. Rvgaq tø̀m koqkvm rì nø, Roma dani mungdani øpmò we, vdùng taq vl yà ngì we mungdàn cèrì svng tvnúò kà íe. Mungdàn yarì gø, àngmaq nø gúngnvm mè Babilon í we Roma wamà nvng dvchap bv̀nlì wa yà ngì dvng rvt nø, dvchap bv̀nlì wedø akvt kèní wa mvlón bǿà rvt nø, Roma dani mungdàn nø vl we mungdàn rì, mungdàn koqkvm rì gø wedø dvyórshì we rv̀ngshv́ng wa we kà yayv́ng vrú yà ngà. Yalúng nø tìrù wamà dvng Ezekiel kàrú 27 tot 35 ciq taq, tìshvlong múng vsvng rì shvngbe gø nà rvt nø kuq gvmá mì. Àngmaq koqkvm rì gø svre nø mø̀rshv̀m vlé ngá mì wa shø̀n yà ngà kà í dv̀ng wa Babilon í we Roma wamà í gø we hǿm vdu lúng dvng rvt rv̀ngshv́ng wa kà wedø vrú yà ngà lúng íe. Rv̀ngshv́ng wa rì nø dvgø̀ ciq kèní tìcé ciq høq rv̀ngshv́ng wa rì nø Roma dani mungdàn vdùng vl we mungdàn koqkvm rì í we dvtanòe. Àng svng nø kì gí wvr daqòe wa nø, vshvt ciq taq shø̀n bǿà kà í dv̀ng wa Roma dani, Neroí gø AD 64 nøng taq Roma wamà nø, svmí wa rò nø cé wal kèní vbì wal wa ngv́mshì dø svmí nv̀nggí vkat yà ngí wa shø̀ nø. Yalùng nø Nero koqkv́m ang vdèí waò we ínìgø, Gvray Gvsvngí Nero koqkv́m svng lá ngò nø, mvmv́ng mvshèr wa we Roma wamà svng svmí nv̀nggí wedø wv́ra yà ngà lùng í we shànshér kàru taq dvta nòe. Wekvt nø edi shvngøtcé dvgø̀nøng taq gø Titus wa pè dani washì dvgvp gø wedø wamà nø shø̀m ni shø̀m yaq vkat yà ngí wa shø̀ nø. Wekvt nø Neroí wa rò kvt gø shvngøt ni shvngøt yaq wedø Roma wamà nø vkat nø àng nø mvdv̀m dvtv̀ng shø̀m, mvdv̀m taq, rong taq, sorry, Roma wamà vkat lùng svng yà ngò nø, mvrøt zøng mø nò taq rì nøt shvbyoshìe wa shø̀n yà ngà. Yalùng nø Gvray Gvsvngí Roma wamà svng kà ngéò we tiq lùng í yà ngì we shànshér kàru yaciq lá taq dvta nòe nvmchvng rìe. 11 ciq kèní 18 ciq høq nø Roma wamà nvng wulaq washì nø wvngmaq wulaq washì rì dvrè nvmshì rì, wvnshì rì, dvyorshì we kà íe. Roma wamà vtongá mì kvt nø, angmaqí dvrè nvm gø mvlon bøà, wvnshì vsvng gø màvl rvt nø, vtvngshaq tvshàlv́m vdúá mì rvt nø, Roma wamà nvng múng dø̀ngtang kèní wulaq washì rì, dvyorshì we kà, yaciq lá ìdung taq vrū yà ngà. Yayv́ng múng dø̀ngtang kèní wulaq washì rì nø 11 ciq íe. Múng dø̀ngtang kèní tiqciq wulaq washì rì gø angmaq wulaq dvrè rì wvnshì vsvng tiq gǿ gø màvl lá mì rvt nø dvyorshìe wa shø̀ nòe. Wervt nø yatot 11 ciq kèní 19 ciq høq nø rvgaq tø̀m taq wulaq washì rì dvyorshì nø rv̀ngshv́ng wa kà vrūò we íe. Roma wamà nø mùnggàng køp svng wulaq pvgà waò we í. Mungdv̀n vrv̀m kèní dvrè tò we gv̀msòngí vtv́ngshaq mvgàm yà ngì we wamà íe wa shø̀ nòe. Mvshǿl mvyvng svra Pliny nvng Aristida tø̄shì gǿí ni vrū yà ngà we mvshǿl taq wa ni nø Neroí nø àngí v́mpà shorkong tiqkvt v́mlv́m dvpvt nø US dollar kø̀msòng tiqcèn dollar dv́ngte lá ngòe wa shø̀ nòe. We mvdv̀m nø Roma múng vdùng svng gùng rá we pø̀ gv̀msòng shvngbe 10 wal kèní dvgø̀ wal nø Roma múng dà ni lá ngòe wa shø̀ nò. Dvgá mungdv̀n í ló nò we nø, dvgá mungdv̀n vpvt we nø 10 wal kèní tiq wal cè wa í yà ngì. Wervt nø vtv́ngshaq gv̀msòng vdá we, vtv́ngshaq mvgàm we mungdv̀n í yà ngì. Wedø gv̀msòng gvzà vdá yv́ng kèní angmaq nø í dømshì nø vsvng kaq shvnip shvnvl we mvmv́ng mvshè we nø rø mvtǿmshì dvngte wa rvt nø Gvray Gvsvngí kà ngé yà ngà rvt nø yadang rvt angmaq nø rv̀ngshv́ng wa kà wedø vrū yà ngà lúng íe. Wekvt nø tiqcé shvtot, 12 ciq kèní 13 ciq vdùng taq nø mungdv̀n vrv́m kèní, munggang køp kèní, v́mlv́m kèní, gwálv́m kèní, shvnvp shìlv́m pv̀n kèní, wekvt nø ngorcì angpv́npv̀n tvkø̀ mò we dang zvyǿn wàò we ciq ní íe. Wervt nø Roma wamà nø kadv́ngte mvgàm yà ngì we, kadv́ngte munggang køp kèní Roma wamà svng, wulaq dvrèrì dvtú yv́ng kèní vtv́ngshaq mvgàm yv́ng kèní angmaq nø werì taq angmaq mvgàm lùng taq kèní shaqkv́mshì nø Gvray kaq màlǿmshì nø rvt nø Gvray Gvsvng nø Roma wamà svng vtv́ngshaq shv̀mnarì nø àngí kà ngélv́m lùng yayv́ng dvtan yà ngà kà íe. Wervt nø yarì mvti mvni nø pǿnbuk taq èrø̄shìnøng yarì nø tiq shvlē wa wedø shø̀n dakngò we íe. Toshø̀n bǿngà dø tiq dvchá yatot 1 siq kèní 17 siq høq nø gúngnv́m mè Babilon í we Roma mungdàn nvng Roma wamà nvng wulaq wa weí mvgàm yà ngì rì angmaq mvgàmrì shvngbe wulaq walv́m tvràrì shvngbe wedø vmv́ngá mì rvt nø angmaq dvyorshì we rv̀ngshv́ng kà nø 1 siq kèní 17 siq høq íe. Yalùng nø namaq wa èrø̄shìnøng shámè yø̄nøngrì nø yalùng ngàí rung yv̀ngà we pǿnbuk taq dvtan kàru pǿnbuk taq, èrø̄shìnøng nø èyv̀ngnøng wa shø̀n mvyǿnge. Toshø̀n bǿngà dø tiq dvchá vshø̀m mvdò rv̀ngshv́ng wa kà nø namaq wa èrø̄shìnøng vshø̀m mvdò toshø̀n bǿngàrì nø nvmlat mvdò nø Babilon wamà gúngnv́m mè nvng dvchap we koqkv́m rì rv̀ngshv́ng wa kà í nø vní taq nø gúngnv́m mè Babilon wamà nvng wulaq pvga waò weí vdá mvgàm nø mvmv́ng mvshèr gv̀msòngí angmaq vdá mvgàm yàngrì nø Roma wamà gúngnv́m mè Babilon í we Roma wamà vtóng á mì kvt angmaq rv̀ngshv́ng wa kà ru yà ngà rì íe. Shø̀m taq nø Roma wamà dvpvt gúngnv́m mè Roma wamà dvpvt wulaq dvrè tò nø shø̀ chø̀m taq svng po taq kukaq yakaq dvrè yv̀n yà ngà rì. Akvt nø angmaq wulaq pvga gø tvrà gø mv́ngá mì. Angmaqí nø gv̀msòng vrá lónlv́m màvlá mì. Roma wamà tèná mì kvt nø angmaq wulaq tvrà shvngbe tèná mì rvt nø angmaq dvyorshì nø rv̀ngshv́ng wa kà yashø̀m pv̀n íe. Akvt nø 18 tot 20 siq røng dakngòe. Muqlàngé shànsherrì nvng dvzv́rrì nvng kà dvtotshúrì namaqe. Wamà welùng vmv́ngá mì rvt nø dèbùnøng kadø íe wani namaq svng èwà bǿshà rì tvle gvrayí teq bǿà rvt dèbùnøng wa, wa kà nø yalùng nø muqlàng dvzv́r shø̀n we kà íe. Muqlàng, muqlàngé wa kà nø muqlàng yv̀ng tuq yà ngì we Roma dànì rìí shvt yà ngà we pvlàcè nvng muqlàng dvzv́rrì muqlàng rv̄m v̄lrì shvngbe svng dvbùlv́m vrè ngò we kà íe. Wekvt nø shànsherrì nvng dvzv́rrì nvng kà dvtotshúrì gø Roma wamàí Roma dànì rìí shvt yà ngà rvt nø angmaq tvle teqà angmaq svng shvt yà ngà tvle gvrayí teq bǿà rvt nø dèbùnøng wa nø vrè ngò we kà íe. Gúngnv́m mè Roma wamà nvng dvchap nø gúngnv́m mèí lónò we gv̀msòngí vdá mvgàm rvt nø réng dømshì, angmaqò vdá mvgàm lùng taq vlǿmshì rì shvngbe nø rv̀ngshv́ng wa nø ngø dvgvp gvray angcèrì nø dvbùlv́m muqlàng dvzv́rrì vrèng daqà kà íe. Yalùng nø dvtan 6 tot 10 siq taq angmaq røtshì we kà svng vtv́nna daqà nø angmaq kaq shvt yà ngà svngrì kaq gvrayí tvle teqà daqà rvt dvbùlv́m vrè ngò we kà íe. Yalùng nø vyv̀ngcèí dvzøk pvngwá lùng hø̄ nò dvgvp gvray mòngkà nvng angmaqí tvshá ngò we shvkse kà rvt nø shvt yà ngà rì, angmaq pvlacèrì nø vnóngpà shvrong rà lùng lv̀ng pvngø vl we ngàí yv̀ngòe. Angmaq nø shaqmèí vkiq nø shànshér nø dèng we vkàngpèe. Nàí rvgaq tø̀mø vl vsvng rì kaq nøngmaq shvwi tvle teq vlv́m nø kadvgvp høq kà màngéshaq càlv́m íe má wa gvray røtshì kà svng vtv́ná daqà nø angmaq svng shvt yà ngà we lùng tvle gvrayí teq daqà lùng í we yà yv̀ng tvta nòe. Akvt nø 21 ciq røng dvngò wekvt nø nònggùn kv́ng we muqlàng dvzv́r tiq pèí loklang mè dø vshvm we lúng tiqchv̀ng vbonò nø nvmuk dvrá svng dvgop mò taq sórí yadø wàe. Yachv̀ng dvgop mò dø tiqdvchá Babilon wamà svng nø shvngà ní ngaq bǿà nø akvt kèní kukvt yv̀nglv́m màvlá mì wàe wa nø shø̀nòe. Yalùng í dv̀ng wa gv̀mzø̀ Seraya tø̄shì pè gø koqkv́m pè nvng tiqdø Babilon múng svng vgòngv́m bǿà kvt, kà tvtotshú Yeremiyaí nø Babilon vtonglv́m dang kàrú rvdòl taq vrúò nø àngí bashàrì mørdv̀ngø shvngbe rø̄ò dangí kàrú rvdòl we lùng taq nø lúng tiqchv̀ng dvcaq dv̀ng rvmè svng gurlv́m wedø dvkv́m yà ngà dø tiqdvchá. Kàrú rvdòl nø rvmè taq tì taq vløp má mì baq pà rvcí, Babilon gø wedø vløp nø wedø vtongvme wa kà tvtot yà ngà kà dø tiqdvchá. Yayv́ng gø muqlàng dvzv́r shaq kv́ng we muqlàng dvzv́r í nø Roma mungdàn í we Babilon í we Babilon vní lùng wa lùng í we Roma mungdàn vmv́nglv́m vtonglv́m dang wedø luklang mè tiq lùng dø shvm we luò nø rvmè svng dvgò mò we weí mvshv́l pvrá wàò we Babilon vmv́nglv́m lùng tvshvng yà ngà kà íe. Yalùng tvrà nø Yeremiya kàrú 51 tot 59 ciq kèní 64 ciq vdùng taq shø̀nòe. 21 ciq lv̀ngdø̀m yv́ng Babilon wamà svng nø shvngà ní ngaq bǿà nø akvt kèní kukaq yv̀nglv́m màvlá mì wa kà nø shvngà ní ngaq bǿà wa kà nø chv̀n nvnv́n vzø̀m nv̀mpv́n wedø shvmv́ng bǿà lùng dang shø̀nò we kà íe. Wervt nø Babilon wamà vmv́ngá mì kvt nø Babilon wamà nø vsvng màrá ná mì, vsvng tiq gǿ gø màrá ná mì rvt nø shø̀rshǿr we rvgaq dø̀ngjv̀m vbwá mì we tvrà nø 22 ciq nvng 23 ciq taq yadø shø̀nòe. Akvt kèní kukaq mvkwiq kòngkv́ng hwèt nò rì nvng zàywà mvkú dvgø ngò rì bìman møt bǿà rì nvng bòchè møt nò we shaq gø nà vdùng taq mvtáshì lùng vrá kapv̀n laq mùlàng lì gø lá mvlónshì lùng nà vdùng taq luklang jø̄ ngò we shaq gø akvt kèní mvtáshì lùng wa vrá 23 taq nø svmí gwèn gø akvt kèní nà vdùng taq mvgá lùng. Lvngà shv́rpe zvmì shv́rme kà gø akvt kèní kukaq nà vdùng taq mvtáshì lùng. Vsvng dvcìrì í dv́ngte nø nà màndán bv̀nlì taq kèní yòm yà ngà nø nà wulaq wa rì gø rvgaq tø̀mø ring we vsvng wa í yà ngì wa shø̀nò kà nø angmaq svng gvrayí kà ngé daqà we mvtú nø màndán wàò we í múng vsvng kaq svng yòmò. We gø vle we mvdv̀mø nø mvmv́ng mvshìr lù ngí Roma dànì mungdàn shvngbe dvzøng yà ngà rvt gø gvray gvsvng í kà ngé daqà kvt nø yarì shvngbe nø shvp mvwàá mì shvngbe vmv́ngá mì zøá mì we tvtanò we kà íe. Yakà dø tiqdvchá Roma wamà svng gvray gvsvng í kà ngéò nø mvshǿl dvmv́ng taq wa nìnø lùyáì rì vshø̀m yá mvdò dv́ngte tø̀m ráì weí Roma wamà shvngbe gvyaq yà ngà. wa shø̀nò. Wervt nø AD 476 nøng taq nø Roma dànì mungdàn vgvnar yàngì. Weyv́ng kèní Roma mungdàn nø vmv́ngá mì wamà í yàng zàng gø rvgaq mvgung vpo yàngì wa nø shø̀nò. Gvray gvsvngí kàngé daqò lùng nø jø̀ngjø̀ng yadø í we shànshe kàru taq tvtanò we íe, nvmvchvng rìe. Roma wamà svng Gvray í we dv́ngte shvng we, we dv́ngte dvgòng vl we, we dv́ngte da mvgam we, kadø í nìgø rvgaq tèn nìgø munggang tèn nìgø tènlv́m dvmà shvm we Roma mungdàn, Roma wamà vtong yàngì lùng nø Gvray mørdv̀ngø mvmv́ng mvsher we bv̀nlì wàò. Noq ngø̀m tvrà taq nø pvnpe Gvray kaq noq dvzv́rlv́m tvle nø kokv́m dànì svng munggang vsvng í we kokv́m svng noq dvzá rò we í mung vsvng rì kaq shvnip shvna lò nø we mvdv̀mø nø mvmv́ng mvsher we angpvnpvn ya wa yàngà we wamà nvng mungdàn í rvt nø Gvray gvsvngí nø vzø̀m nv̀mpv́n chv̀n nvnv́n wedø shvngà ní ngaq bǿà wa shø̀nò lùng nø Gvray gvsvngí dvdvm vtiqlv́m ku wedø shvmv́ng yàngà lùng svng wa we íe. Weni kèní Roma mungdàn nø vgvnar yàngì wa nø Roma wamà dang mvshǿl taq shø̀nòe. Kaq nø lv̀ngdø̀m ciq røng daq ngòe. 24 ciq kàtvtotshúrì nvng Gvray bashàrì nvng rvgaq tø̀mø shvt yàngà rì shvngbe Angmaq shvwi nø wamà welùng vdùng taq lalon bøà wa shø̀nò we kà nø Gvrayí Roma wamà gvdø̀ng svng kàngéò we vrá vshø̀m pv̀n mvtú nø Gvray kàdvtot shú Gvray ò rvcv́ng cèrì kaq svng shvt yàngà rvt íe wa lùng dvtanòe. Wervt nø Roma wamà taq shvt yàngà we rvcv́ng cèrì kàdvtot shúrì shvngbe shvwi nø wamà welùng taq lalon bøà wa shø̀nò we kà nvng angmaq í shvtnò we vsvng shvwi nø mvshé dv̀ng wa Roma mungdan nø Roma wamà gvdø̀ng taq vlat we Gvrayí yv̀ng bøà rvt nø akvt nø Roma wamà svng Gvray Gvsvngí kàngé daq lùng íe. Gvrayí kàngéò we vshø̀m mvtú yàyv́ng shø̀ nø tiq nø wulaq pugà dang rvt mvlá nø wulaq bv̀nlì taqkèní mùnggàng vsvngrì kaq yòmò nø shvnip shvnvl we wà yàngà rvt íe wa shø̀ nø. Vní taq nø mvndan bv̀nlìí vsvngrì kaq yòmò nø vmop vm yàngà we gvl rvt gø íe wa shø̀ nø. Vshø̀m taq nø kàdvtot shúrì nvng Kristu rvcv́ng cèrì kaq shvt yàngà mv̀ngrø̀ rvt nø íe. Yarì mv̀ngrø̀ nø Roma wamàí rì rà á mì. Roma wamàí waq rà á mì. Wervt nø Gvray Gvsvngí kàngé daq lùng íe wa shø̀ nø. Yàyv́ng vzv̀ng shø̀n bǿngà dø tiq dvchá yàyv́ng shø̀ nø we Babilon nø Roma wamà svng tvnúò we kà íe. Roma wamà nø gúngnv́m mèrvcí mvshv̀n mvshér we angpv́n rø mvzǿnshì dvngte wà yàngì we wamà í rvt nø Gvray Gvsvngí wedø vtiqlv́m dø dalv́m dø kadvgvp í nìgø mùnggàng tèn nìgø mvtèn lúng wa dvdámò we Roma wamà nø wedø shvngà ni ngà bǿà. Chv̀n vnv́n vzø̀m nv̀mpv́n tong dvzvr yàngà tvrà yàyv́ng shànshér kàru taq dvtanòe. Roma wamà svng Gvrayí vrø̀l dvzvr yàngà lùng nø dvgáni Gvrayí cáng pè svng kàngéò nø mvgv́m màshvla we wàò we Satan pè svng kàngéò nø dvciq lvpat shvmv́ng bǿò lùng mvshv́l pvrá í we ang svng kìgí wv́r bǿòe wa yàtot shvtciq taq shø̀nò we kàí Satan svng nø tapmò nø zùpv̀ng svmi múng svng gur bǿò dang mvdø̀ng nø mvshv́l pvrá dvtanò we kà íe. Ya tot taq shø̀nòrì nø toshø̀n bøngà dø tiq dvchá mvgv́m màshvla we gúngnv́m mè í we Babilon í we Roma wamà svng Gvray Gvsvngí kàngé daqò dang dvtanò we shø̀ngran íe. Shø̀ngran yalùng nø dvgáni Vkàng Yesu vrá lashì daq kvt Gvrayí mvkv́m vsvngrì shvngbe svng gø Satan svng gø kàngéò nø svmi tìdø̀m svng shvrøt bǿò, svmi tìdø̀m mø dvciq lvpat dvshà mvhøt dvzvr lúngò dang mvdø̀ng dvtanò we mvshv́l pvrá shø̀ngran íe, nvmvchv̀ng rìe, dèní nø yàyv́ng narì shvngbe svng pàmvràe.